Mak juta nah. Jual, bukan. Ino, Dik. Iya, kalau nggak ada jutanya, Jo, nggak dikasihnya, nggak, kamu, walaupun kamu ke sini 5-6 kali, nggak. Ini juragan, dijual, mak ku juta, mah. Tapi kan bojoku wis 3 dino. Iya, mau 3 hari, 4 hari, nggak ada urusan, Jo, kamu. Ada lo, kita jawab ya, Kus. Jangan lupa subscribe, like, share. Oke. Ino, baik. Apa, kalau beli kembang, juta-juta. Ngenah lem TV, kembang mahal. Kamu, nyak mak penelitian. Mau begini, amanah ni, bubbai. Nyo, ya. Abah, luar seguni, nuak, bubbai. Kalau itu, ya. Apa tamrin iti, iti ngomah, yo? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iseng apa kowe? Walah. Monggo, monggo, mlebu ni, mlebu. Nggih, nggih. Apa kabare? Alhamdulillah, sehat. Kowe iki ning kene, Mat? Walah iki lho. Jarene enek kanca arep teko. Oh, ngene iki. Aku wis 3 dino. Alah, bojoku turu tangi kon golek kembang iki. Apa jenenge iki, Kang? Oh, ya iki sing jenenge dugang kae lho. Oh, dugang tegang kae lho. Dugang tegang. Ya, aku malah ora eroh to. Lho, nek singkate dugang jenenge. Ngoten lho, Dik. Aku wis 3 dino golek iki ora tekan-tekan, eneke ning rumah Mat kae iki lho. Iki tenan apa iki, Mat? Lah yo iki. Sing nang TV-TV kae. Lah yo iki sing wis tenar ning TV kuwi. Heeh. Sing dugang jarene kuwi lho. Alah, bojoku lho, Mat. Oh, kok piye to? Arep golek iki, dheweke kan koleksi ning bunga-bunga kae, aku malah mumet ngene. Oh, iya, to. Ya ra apa-apa lek akor iso mok gowo. Apa iki arep didol, Mat? Lha ya kon bojoku kon dol. Wah. Lek akor. Iki arep didol piro? Lha ya ngono TV kae lho. Juta-jutaan kae lho regane iki. Kok iso juta-jutaan ngono to? Oh yo larang kembang iki. Alah. Aja ngono-ngono lah, Mat. Aku kan golekne bojo aku. Lah yo ora apa-apa. Wis 3 dino aku golek yo kebetulan ngene iki yo ning omah kowe iki enek ngono lho. Lah yo ndilalah. Yo wedok juga arep didol, mergo butuh. Ngene wae, Mat. Iki arep tak jukuk. Yo. Ya tenan. Tak bayar. Ya ora apa-apa, Le. Tapi aku bayar 700, Mat. Ya ora iso lho, Le. 700 iku wis akeh duite. Ya akeh jutaan. Lho. Wong omah kae pesen. Aja mok dol, Mas, lek enggak enek jutaane duit iki. Enek jutaan mok dol, kembange. Kasihan karo bojoku, Mat. Ya ora ngono, aku yo melas jane. Yo. Indah, Sam. Mat Kasang aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kuat kan? Alah, kok. Ba kami di jijau. Ai. Dah, au. Tejot, ya. Au, nyanyi, no. Atus kagu kembang ijau. Yo, ngeron yang kembang, no. Nama jadi, kak janji jamo nyak, Mat Kasang. Ya, ini aku wis suwi ning kene lho. Nunggu kira, ganjuk kau, yang menya, cuma ya, mak tau. Kak sako janji jamo nyak, ijau. Nomor 3, kalau kembang ijau. Aku wis tawar 700 mau karo Mat. Nyak nawar 800, ijo, Mat Kasang. Iyo, Mat, nyak. Nah, juragan. Kembang ijo, adut tengah ijo mau. Nyual, wat lai meli ku perlu duit, nyak, ijo lah. Anying jutaan. Nah, ngenah lem TV ne, kembang ijo mahal. Iyo, 800 nah, iyo. Ina Mat Kasang. Jutaan. Yo, ora iso, Gan, yo aku wis nawari 700 mau lho. Aku wis suwi ning kene. Iyo, aku 800. Ini kono 700. Yo ora iso, Mat, kene aku iki, Mat. Yo ngene. Kuwi loro kan urung jodo jenenge. Kuwi 7 iki 800. Ya wis, ngene wae, Mat. Dek kan juragan kan 800, ya. Tak tambahi ya. Piro? Aku tambahi 900 ya. Dadi 900. 1.600.000. 900. Oh, ya ora iso. Ya mending 800 lho. Ya mbok 700 tambah 200. Tambah 200, 900. Oh, malah ya. Udah, nyak nambah yo, 50 lah, siwo setengah lah. Ijo, Men Kasang. Ya ora iso. Mak, nyak mak perjanjian, Men. Pak, yang nyuruh ngakuk, mak nyak. Jadi mak jutaan, ku mangut nyo. Yo, gak tanggang, mau. 950, anu, nah, ya, anu, Men Kasang. Iyo. Nah, ya, Tijo, Mas Tijo, nah, Tijo no 900. Iyo, cuma mak jutaan, mung ai jual mung kak jutaan, ijo di lem TV no jutaan. Dugang. Tapi aku saiki wis suwi nang kene, Mat. Yo, tu nga bergudi, kek Jo. Lek jek semono rung oleh. Yo, mergo aku wis amanah karo wong wedok. Lek jutaan dolen, lek butuh duit, ngono. Juragan wae yo ora ngono. Yo ora iso, pe juragan yo ora tak kekne. Dadi kok mahal kembang iki? Gimana? Mak enak. Ini nyawo ngejual, ngerti ngerunding ya. Ini nyuwang susah yang mubah, ini wae yo. Mubah ini mandi, oleh mun nyak mak perlu duit, mak nyak kembali jual. Cak, apa aja tidak? Yo, pokokne aku ngene wae lah. Pokokne nek 900, Mat, aku tak jimuk yo. Maaf ae, Tejo. Dereng saget lek 900. Akik nyak siwo setengah mak dijual. Yo, tapi kan aku sik wis suwi naware mau. Daripado metuho kecewo, jadi aku nitek, acak mesti balik. Yo, mak kujual mak jutaan kembang ijo. Piye, bojoku wis rong dino lho golek iki ora. Seneng kon nyak seminggu selikur, tidak. Mak udah dia nak kau. Tak pati kecewa di nyak yet. Yo ngono ae, Jo. Alah, juragan kae lho ganggu. Wis aku suwi naware kene. Seminggu niku, nyak tigo panas selikur, nyak seminggu. Sino mak ko sing ngerunding ijo, jangan nyak. Ngene wae, Mat. 900 tak tambahi rokok ya rong bungkus kowe. Rokok rong bungkus iki piro? Ya ora, kan karo kanca ngono. Apa enek jutaane, rokok rong bungkus? Ya ora. Ya ora iso. 950 karo rong bungkus ya rung jutaan lho. Yo nek dituku dibalekne. Sing jelas, sing ngono ae, aku nggak tahan mumet lho. Wong urusanku dhewe nggak tahan mumet, kok nek bondo ngene iki. Iya, juragan. Tahu nek kan. Oke dah. Ini, oke. Dik Tejo kelayane, niku kelayane iku menapa lek nyundau. Kan, yo ora oleh. Aku kan main dua, nah. Wis nang kene kan wis suwi. Yo, ngono ae. Kon dia, kan cerita itu. Bojone juragan. Enggak, enggak tak wehne lah. Nek aku ae yo. Pukul. Nah, hei. Yo, sing jelas, lek enggak jutaan, enggak tak wehne. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Illa asam tu jangan ada. Ai, yo. Yo, juragan. Nyak ago beli kembang, sai kak sako janji jamo Men Kasang. Bano Tijo kak dijo meno. Aku wis duluan aja nih, wis tekan. Iku mahal nyo. Nyak akuk siwo setengah. Tijo nawar 900 nambah rokok ruo bungkus. Tapi kan aku wis nang kene, wis suwi mau. Jadi lagi, ya kan, niku mapa ni wan, ya. Kumbang ijo kan mak jual. Tengah ibu. Mun niku kepepet duit ni, jual, ai, dang mak jutaan. Ingat lem TV ni. Dugang ni mahal. Ijo kumbang dugang, ijo duda tegang, ijo, ya. Iyo, iki sing digolek-golek iki. Lagi viral, Mat. Lagi viral kai-kai ulun ijo. Nya, selingkuh, selingkuh. Tapi selingkuh, no, bojoku iku, Mat. Aku meno nyak, wah. Telu aja lah nya, Mat, telu aja. Telua mego, Tejo juragan. Lu sing kumbang, Gus, yo. Ago beli kumbang mau. Iyo. Iyo, arep tak Kumbang ijo ago jual piro? Kumbang ijo mak jual di nono. Mak jual. Ibu bai di mendia. Cuma nyak kepepet perlu duit. Oh, kak pepet. Ijo mak ko, Men Kasang gaweh sai ngemik di anek ijo. Maka aku wis tekan kene mau. Jual mun perlu duit ya. Ai, dang jual mak jutaan. Kumbang ijo igo jutaan. Mak tentu dapok ikam 500, 600. Wis, 900, wis, 900. Yo, ini kalau kamu beli ratusan, ini tambah rokok rong bungkus lo. Ijo kujual mau piro, Mat? Jutaan. Igo jano senikung jutaan. Ini nggak bisa, Jo. Orang ini harganya jutaan. Kalau konco ya, Pok. Jo, lumayan, ini siwo setengah. 900. 900. 900. Nyak bayar siwo setengah. Ijo kubayar 900, dia mau rokok dua bungkus. Nikeu piro, kan? Siwo setengah, kak mahal ino kidah. Igo juta. Tarang igo. Igo juta. Ni anjak tijo, Jo. Mana pernah ku nanya kau di Jo. Suwi nang kene. Dang, Jo, dang, Jo, dang, Jo. Dang, Jo, lamun mak ko igo, mak ko jutaan. Igo mahal, Jo. Kan? Igo ni, Jo. Cara kita igo mahal lagi ino kidah. Minimal kan ngemek juta, nah, kan bangek. Ya, Mat Kasang, ya. Iyo, ngemek juta, nah, kan bangek, Mat Kasang. Ya, tapi wis 900 iku wis akeh lo, Mat. Iyo, nggak jadi, Jo. Siwo ratus. Ora oleh. Nggak jadi itu, Jo. Kamu beli 900 setengah, dia masih ada ratusnya. Ini kan mahal ini. Yang jual mak ko juta. Akuk siwo setengah, mandi jok dang kemung jujok duit. Tapi aku wis nambah lo. Cuman ijo jugo, Mat Kasang. Hah? Lamun ijo ngemek juta, nah. Jual. Iyo, kan sekarang. Jual ino, Cik. Iya, kalau nggak ada jutanya, Jo, nggak dikasihnya, nggak, kamu, walaupun kamu ke sini lima enam kali, nggak. Ini juragan, dijual no mak ko juta, Mak. Tapi kan bojoku wis telung dino. Iya, mau 3 hari, 4 hari, nggak ada urusan, Jo, kamu. Ada lo, kita jual, aku kak mahal, siwo setengah. Nyak kak ngaman, Kang. Cuman lamun ngemek juta, dijual, Mat Kasang. Nyual, nyak perlu menu. Nah. Wah. Kalau masih ratusan, nggak dikasihnya, nggak, Jo. Kalau nggak ada jutaannya, ya lamun nyak sing ondeng, ya. Ino. Iya, ngapo? Kasang. Iya, ngemek duit kan? Ya. Oh, duit apa iki? Ngemek duit mau. Wah. Seperti yang itu ngemek juta, ini kan ngemek juta, aku jual. Oh, kalau aku nawar iki kan 900 di mana? Kuwi diapusi lo. Nikeu ngemek duit kan? Oh, lah ini mak ko duit. Seperti yang ngemek juta, ini kan dijual. Iya, kena itu. Nah. Yang ora duit kowe. Ada, Jo, kamu ini. Ya, Mat Kasang setengah juta nih, kan? Ya, lain, lain, jual. Ora duit, piye ora duit. Ya, ora ngono. Ai, mak ko duit mau wa lagi ikam ijo ngemek duit. Aku beli aja, dah. Lamun ngemek juta, lamun ngemek juta, dijual, kan, ya? Jual, duit apa jutaan? Lamun betul kan ada, kan? Duit. Kalau kamu orang dua ini udah, Jo. Udah gantung kan di nyak si guno wai kembang ijo. Ya, mau tahu. Ya, kowe nek duit ya bayar. Kan sai ngemek, seperti ngemek juta, nih kan? Iya, jutaan. Iya. Ijo jugo, Mat Kasang. Ya, guno awak. Kenapa? Ini bapak awak duit jutaan, banyak kan? Nyolah, mau kembang ijo, ketawa setengah juta. Nah, ini nah, maksudnya. Ada apa itu? Kamu kayak ini. Ojo, Mak. Yolah, jadi nyak kan, jadi kan. Iya, boleh. Setengah juta, ya? Setengah juta. Ada. Iya, juta. Kak keno, Kasang. Lah, dia nyak, stop. Nah. Iya, ini ko siwo setengah, 900. Apa tiga, apa tiga juta. Nengah juta. Mak ni kan tang duit 900, siwo setengah. Alamak, ya aku ni. Juta ni, dah. Wah. Dia duit saya, tiga. Ada apa dah? Wes, balik, Pak, ya. Ya, balik, Pak, ya. Ino rundingan. Tejo. Oi, juragan kaya ni. Ulah ni, nyak awak dai kak perlau, wah. Terus jawab ni, nak si orang. Mak nak si orang. Alhamdulillah. Semenjak anak ni, wah, ni nak luwian aja. Ya, tong berkembang, non, ngajut, nah. Ini, yo. Ini mungkin juragan siwo setengah. Nah, mana dijual ka jauh murah. Ni murah, tawar songkok, umur, koi, duk, dorong, kawak, nah. Aduh. Tao ndak, ai, tak niat lagi nak wawai. Don mak perlu jual kembang kini ngan buk bai duit ku, tao. Nah. Nak jawab ni, Mak, dah. Belum dia jawab. Aduh. Aku nyanyi 6 jam ni, dah. Ai. Nyak ngulu nya, wah. Ong ka. Nyak ngulu nya benik tau. Nyak ni mak ngedok munik ni. Ai. Nyak cerita. Nyak jual kembang. Jadi, ni jual agak jawoh ya lam ni. Menggerun dia kembang ino. Yo, yo. Nyawo ke juga keluarga ne. Ron ak ngau ni kembang nau nya. Keluarga Tejo. Heeh, senung waon. Tawar 900. Temen-temen rukok wo bungkus. Mak unik, ya. Juragan. Tadi mak yang wanya. Nawar. Ngabur kembang. Nawar munih. Iya. Iya, nawar ni siwo setengah. Mak kenai, wah. Kembang ku jual ke, yo? Di tengah ibu, jutaan. Ikon jutaan, enam tipe, jun. Sama mahal kembang sini. Dukang, ini kembang dukang. Sudah tegang. Iya, jawoh dia nyam deng retian. Nah, jadi tigeh PI. Mata dan ni setiap wawah aja. Juragan tengok. Tejo. Tejo. Ya wa mak nambah, nya wat duit sana. Di runding nau. Dako PI? Iya, ni tawar no nengah juta. Nah. Iya. Kak kujuk kan nengah juta. Kembang kak dijuk di PI? Iya. Tejo nawar. 900. Kok ukur. Juragan. 950. Rega PI. Ino kak kujuk nengah juta. La ilaha illallah. Mati buku, iko jam kata. Ino kan nyo, munyo. Sisai 950. Iya. Sisai 900, ko buku. Iya. Rega PI. Nengah juta ni. Niko jam ngantuk, bau. Nah. Iyo, naya siwo setengah jamo 900. Mangantuk bau temen lengar. Temen juga PI sama budi niko juga. Niko nung kasar baba. Dah, iyalah, kan. Kena marah ibau. Iya, tangeh ibau, dah nyual mak jutaan. Kalau seketir kejutaan ni, nah. Nengah juta. Nah, wah. Nyak ni nungguan ki, iyo ngantak duit. Tapi kak ngantak duit. Nah, wah, iyo lagi mandi. Kembang kan ni? Ini kak pegang tangan. Tanya, nah, ini. Aduh, sama kak pegang tangan, apa urung lagai, mak. Lah, merisak ino, pegang tangan tanda bukti jadai ino. Mak ino, ya. Mana hitungan? Ina, sekian ko mengantu ba, ina ya, siwo setengah jamo 900, ba nengah juta. Iya. Ina, ina, ina. Mati kocak, iku jadi bodeh, PI. Mak na, temen-temen, mak na, ina. Mak na, ina. Ni no haram, mak, ibau. Ibau kak tuho. Lagi na ami, lagi melanyau na warung. Kak ni gua kena duit kemana? Kebubai, ibau ngain juta, ada ulun dipecing nengah juta kak terjual. Ibau, jual ni nengah juta. سبحان الله، سبحان الله. Jadi tak salah. Salah. Apa urung lagai, kan pegang tangan jo PI. Tanga dong. PI sama licik. لا Ilaha illallah. Macam. Ada masih bola lagai. Ada.